Buha praga palo ale kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Bada pa utarangu ya na pulung ni Mauri, mala ale kata habayang. O Mauri, o mupenya na koukuru dawa ati ma. O mupenya dangu ita ya gane na papangada ma. Batalanga loro kanaka na lara muruku ma, ma makole na na makalung. Aga batalanga jala-jala kama, damu kerlolo jalo kema. Parangu ki game na pulungumu na mdadi hawaida ta dalu muruku ma. Ama pekenya na lara na makalung, aptoma ki makana uta lara na majala. Mula ni Mauri Yehu Karitu di makadingi ya na radukana. Amin. Uda buha, na pulung na pranda taranda ya wa na renungan basia na judulna Bali Koku, Wini Ati. Na paita da ta kitab Kejadian kawul 6 bajar 5, na mawina na linguna: I Mauri na ita manu ya na taurara bana padoi ya na maaka tu. Bulu dabana ainya ta koukuru dawa ati na maaka tu daba mema ya. Uda buha, ta dalu muruku da tapenya gane na ma ainya ta wini ati da. Na wini ati da ye ya na makauda ku walu ta pangadang da. Na wini ati ye ya na ma pakanyaka tu dabe gane na pahalaku da ta dalu muruku da. Yalanya na ma pakatana waina na wini ati da duta taurara, mera yala na na wini ati ni Mauri ato da. Na pulung na baca da ta ya rahna yayu patakana de na huru dang na pata irakuna na taurara ta pinutana. Na tiki ya na tau na magehurung na wini ati na. Na huru na dang na pata na na madama padenungu dang na mamaja. Mula na na pata kida na madakalungu pahaduka yala kida na ati ni Mauri. Lumpa wina Mauri ba oha pakinaka baku watu wolu ha, bako balawa ya na taurara ta pinutana. Takutu kidi ainya na mangara ngunuhna. Na makalung maringu ati walung lai Mauri. I Nuh duna ya na pahalaku ya na pata na pabuha ni Mauri. Gadi na buhang bali Nuh ban padoi ya na makalung. Mula na ban pagolo langa ni Mauri ta lara muruku na. Dan keri lolo maya na pauka ati na. Dan keri lolo maya na huru pata na tau danga. Ta karahna. Taka na pahalaku manu ya na pauku ni Mauri. Heka ya na tau na madampa gol langa ni Mauri. Taing mana bainya ta pangadangu na matagehurung walung lai Mauri. Iya na majala na papangada na na papahalaku na ta muruku na. Ba iye nga dape danga kaneka papabali na na pangada na walung lai Mauri. Iye makadika na pata tanong no na pabani danga ni Mauri. Ma ba tanong kana ka, kadana ka ban hin patuki danga ni Mauri. Baing habayang. Tabata pekali ma aili, panewili mawarahu kan pekolinya nama kan. Na pulung ya na panamu yala duta kata pahalaku ya na huru na pata na makalungu ta haga ni Mauri. Kata pagol anga ni Mauri ta dalu muruk da. Iya kadika na mowo da kalua bata maka bata pahalaku ya gane ya na pauku ni Mauri. Dan ab tapakeri ta majara, ab na iru da ta majara, taka mata kata paharainya na muruk da ta haga ni Mauri. Amin. Mala de kata habayang. O Mauri, manga meka parangu ya na pulung. Mata kama pangadana pakaluna, kama paati waina ta dalu muruku ma. Aptoma ki bam pikir lulu ya na pabuha ati ma. Kaka mata kama pagol anga guka, o Mauri. Paudi mayawa manu ga mena ati ma. Aptoma ki bamata gehur mo ta lara na majala. Mula ni Miri Mauri Yehu Karitu di maulaku ya mahabayang. Amin. Uda buha, di nauna na pulung na puranga ta rahna ya, na mi kata like, subscribe, kata bae uda.